Du kannst gor kien Plattdüütsch. Wenn man 't neet kann, dann sull man 't beter laten. Was ist das denn für 'ne komische Sprache? Dann bleib ich lieber bei Hochdeutsch. Kannst du auch vernünftiges Platt? Das ist ja 'n komischer Dialekt. Lern Hochdeutsch. Boah, klingt das grässlich. Oha. Moin un Proost Neejohr, wenn man dat noch seggen döört. Ik hebb mi ja en poor Daag, of en poor Bült Daag, neet hören laten. Also, moin und ein frohes neues Jahr euch. Ich hab mich ja ein paar Tage nicht hören lassen. Ja, hier ist Ausnahmezustand. Bi uns worrn nämlich nett so veel Kalver geboren. Un irgendwie, ja, is 't all en bietje dörnanner bi uns. Aver ja, ik doch, ik mell mi nu mal, is nu 6:30 mörgens. De beid Kinner slapen noch un ik doch, bevör du nu in Stall geihst un de beid Kinner opwaken, also ik nehm de beid mit in Stall. De blieven neet alleen in Huus, also keine Panik. Ja, maak ik noch en Video für euch. Un zwar geiht dat dorum, dat, ik lööv, ik kann dat beter op Hoochdüütsch maken. Und zwar geht das darum, dass sich viele gar nicht mehr trauen, Hochdeutsch zu sprechen, wull ik nett seggen. Dat is natürlich total Blödsinn. Genau. Wat? Dat sük en heel Bült neet mehr trauen, Herr Jesu, nee. Dass sich ganz viele nicht mehr trauen, Plattdeutsch zu sprechen. Genau. Dor fangen wi an, wenn man irgendwat gau maken will, ne? Wor was ik nu stahn bleven? Genau, mit dat Plattdüütsch proten. Un dat ik dat op Hoochdüütsch hier maken wull. Genau. So. Nu noch mal. Also, ich finde es schade, dass sich ganz viele überhaupt nicht mehr trauen, Hochdeutsch zu sprechen. Ja, wir. Oh, ich finde es schade, dass, Mann, egentlich is dat hier so 'n bietje eernst meent. Oder dat is eernst meent, wat ik hier segg. Also, es trauen sich ja nicht mehr viele, Platt zu sprechen, was ich sehr schade finde. Und ja, das, was ich hier gerade am Anfang eingespielt hab, die Sätze, die hab ich manchmal unter meinen Videos stehen und die kriegen ja auch andere zu hören. Und dann denk ich mir, ja, dann heißt es immer, die plattdeutsche Sprache soll erhalten bleiben. Aber dann gibt es wieder die Leute, die dann sagen, zu Leuten, die es wirklich versuchen, Platt zu sprechen und die dann halt Fehler da drin haben, was ja allerdings, ist ja nicht schlimm, dat maakt ja überhaupt nichts. Ja, die kriegen solche Sachen zu hören und das finde ich nicht gut, weil, ja, ich meine, ich habe dieses Beispiel schon auf Instagram in meiner Story gesagt. Also, wenn en Kind anfangt to lopen, also wenn ein Kind anfängt zu laufen und fällt ein paar Mal hin, dann sagt man doch auch nicht, du, dat laat man lever, das brauchst du gar nicht noch mal probieren, du fällst ja sowieso die ganze Zeit hin. Ne? Dann krabbel of kruup man wieder. Was auch immer. Also das ist, ja, finde ich nicht in Ordnung, wenn jemand das, ja, so zu jemandem sagt, der gerade irgendwie was lernt. Egal mit was das ist, ob das nun Plattdeutsch ist oder irgendwie was anderes. Leute, weest doch blied, dat ok jung Lü nu geven deit, de Platt proten wüllen, de villicht noch en poor Fehlers maakt. Ik meen, man kann ja seggen, wenn he nu en Fehler maakt, du seggst, ik finn dat goot, dat du Platt proten deist, aver dat, wat du dor nett seggt hest, dat is en bietje verkehrt. Ik segg di, wo dat richtig heten deit. So lehrt he dat doch ok. Anstatt dann to seggen, ja, wenn du dat sowieso neet kannst, oder neet richtig kannst, dann laat dat man foort na. Dann proot ik ja weer Platt. Aver ik lööv, ik hoop, na ja, dat was ja nu ehrder an de, de sükse Lü, de dat Proten lehren, wo ok immer, runnermaken. Ne? Deswegen, de verstahn mi dann ja seker beter op Platt. Villicht hebben se an mi ok wat to nörgeln, ik weet neet. Ik kann bloot seggen, ik hebb de Spraak as eerst Spraak in mien hele Leven lehrt. Enigen, de dat hier nu kieken, de könen dat bestätigen. Un ik weet well dat hier kieken deit. Un ja, ik finn, man bruukt sük ok wegen nix rechtfertigen. Dat hebb ik nu aver nettekraat natürlich nett maakt. Nettekraat nett natürlich nett maakt, hä? Genau. Is vööls to froh, aver ja. Obwohl, so froh is 't neet. Nee, egal. So. Nur dormit ji Bescheed weten. Ja. Nu maak ik op Hoochdüütsch wieder. Also, das ist so. Wenn ihr jetzt Plattdeutsch sprechen lernen wollt, dann macht das einfach, egal was die anderen sagen. Jeder kann mal blöd irgendwie 'n, ja, Kommentar dalassen, dann hier in dieses Ohr rein, in das Ohr wieder raus und dann löppt dat. Ja, und den Tipp, den ich euch noch geben kann, macht euch Instagram und ja, freitags ist da immer Platte Freedag, Platter Freitag und da kann jeder mitmachen, jeder, der möchte. Und wenn da jemand irgendwie was Falsches sagt, also ich habe das bis jetzt noch nie erlebt, dass mich von denen jemand irgendwie kritisiert hat oder dass irgendjemand von jemand anders kritisiert worden ist. Traut jo wat, proot Platt, kann ik dorto nur seggen. Genau. Un ik glööv, ik beende disse Video nu. Un maak mien Kinner klaar un denn gah ik na achtern in Stall. Bit annermal. Tschüss.